Nou finn fors, nou bizin dir, par nou mobilizasion alabaz, MMM ek MSM pou sanz zot pozision. Lerla nou reisi fer premie Pravind Jugnauth met enn case par sa mobilizasion, ek lerla Bérenger, nou finn, anfet, kontakte li pou fer li pran pozision dan parlman, e li finn reisi sanz pozision. Kan zot ti vinn o pouvwar, zot ti already fini koumans prosesis detrir database. Nou kone li pran enpe letan parski bizin, an angle dir sa, disaggregate. Me ki nou trouve, sa inn etonn nou, Pravind Jugnauth, li vinn minis ansarz, kan li al lakour, linn al deside pou pa sanz stand gouvernman. Linn plebisite ek balanse, balanse osi, petet ti pe rod evit ki li bizin tir latet. Linn dir eski sa plegnan Pravind Jugnauth ti pou kontan sanz stand. Nou pa kone kifer, me linn dir non. Li anvi, kouma dir, atann lakour deside. Me ounn plebisite. Pran ou kouraz, dibout ek ou parol, al delavan, sanz stand. Dir gouvernman retir so obzeksion a sa plint la. Kan apre sis mwa, nou finalman gagn sa zizman Lakour Siprem, li met so case, Misie Madhewoo, get sa bann zafer la, hein? Le premie oktob 2013. Kan gagn zizman lor inzonksion, le 14 oktob, pa 2013, 2014. Enn inzonksion, ou sipoze gagn li dan bann zour oubien de semenn, la li enn bann ane ek de semenn. Savedir, si ti ena inzonksion, sa desizion ki finalman nou pou gagne, si ti gagn li lerla, gouvernman pa ti pou depans sa 1.5 miliar. Savedir zidisier osi partaz blam, akoz li enn zouti enpe feb pou sa kalite zafer la, pou sa, kouma dir, gaspiyaz fon piblik. E Ziz Chan, David Chan, li mem dir Dokter Madhewoo, ki pou li gagn so case, li bizin, mo pou dir li an angle, zis kat mo, surmount a formidable obstacle. Savedir ou pa pou gagn ou ka. Li enn formidable obstacle. Savedir pou gagn main case, bien difisil. Li dir sa dan so inzonksion. Alor, mo pe dir tou sa la pou dir ki manier zidisier, on dirait, sou presion popiler, petet inn rann enn lot kalite zizman. Yer mem, nou finn al kit enn let a Premie Minis. Enn kopi let la, nou finn osi avoy Minis Teknolozi, Kominikasion ek Inovasion. Nou, nou pe dimande ki toutswit apre sa zizman Lakour Siprem la, nou dan enn, kouma dir, enn irzans pou detrir sa database santralize la, ek osi enn irzans pou ki rapel Lasanble Nasional osi vit ki posib pou vot, anfet, enn nouvo kad legal pou ID card ki akseptab dan enn sosiete modern. Enn premie problem ki nou trouve ena, se gouvernman pe sey koupar sa dan so bann aksion apre zizman, seki linn fer, se pou bann nouvo aplikan, bann dimoun ki pe gagn 18 an, oubien bann dimoun ki perdi zot kart, ena enn lirzans. E gouvernman pe sey sa sistem consent form ki nou pa dakor. E nou, nou pe dir tou sinpleman, donn enn dokiman tanporer, pou enn period interimer, ziska ki sa problem la trouv enn solision. Lot pwin ki nou pe souleve, se sa laspe obligatwar la. Kouma lalwa ete aktielman, li touzour an viger, laspe obligatwar, oblize ena enn ID card, so nouvo National Identity Card, an 2013. E dan lalwa aktiel, li mem, si ou pena enn ID card, ou kapav ena lamann ziska 100,000 roupi, oubien prizon, 5 an. Nou pe dir, eliminn kareman sa laspe lamann ek prizon la, e fer li vinn volonter kouma li ti ete avan. Setadir avan, si ou anvi ena enn ID card, e ou al tir ou ID card, ek si ou pena, ou ena bann lezot pies didantite. Nou demann, se pou anlev sa obligasion legal pou prezant kart ar enn kikenn ki reprezant kit lotorite kan li dimann ou. Nou panse, li toutswit bizin anlev nesesite ki donn lanprint e bann linformasion detaye lor sa lanprint la. Seki zot apel sa minutiae ki andan sa chip la. Dezaktiv sa chip ki kontenir sa minutiae, sa linformasion lanprint detaye. Ek nou, nou panse lor sertifie, ki manier pou sertifie idantite kikenn. Nou propoze ki de dimoun ki ena deza enn kart idantite, zot kapav azir kouma temwin pou dir, "Ay la sa, samem sa dimoun la sa." Sa foto biometrik la osi bizin aret pran. Ou kone, zot pe tir enn foto biometrik, kan ou get li, sa dimoun la nepli rekonesab. Ena tou kalite reyir lor sa foto. Vomie retourn a ansien foto, right, ki ti pli itil, e sirtou li respekte dinite individi. Nou bizin lanket lor sa depans ki gouvernman travayis finn angaze, depans piblik, e 1.5 miliar roupi. Lor enn proze e koleksion database pou enn kart idantite biometrik, ki enn proze extravagan, ki san enn gran, vremem enn gran itilite. Nou bizin kone kot sa larzan la finn ale, ki konpagni finn benefisie sa bann kontra la, e bann sou kontra, ki prosedir finn ena pou aloue sa bann kontra la. E kou total, sirtou, nou bizin kalkile ki kou total fon piblik ti kapav ekonomize par aret tou sa prosedir update e gard database biometrik.